নমস্কার বন্ধুরা, আজকের এই ভিডিওতে রয়েছে অনেকগুলো তথ্য, যা আমাদের জানা ও অজানা এই 15ই আগস্ট স্বাধীনতা দিবস সম্পর্কে। আমরা ভারতবাসী হয়ে গর্ব করি, কারণ এ দেশেতেই আমাদের জন্ম, যেখানে নেই কোনো হিংসা, জাতি, ধর্ম নির্বিশেষে আমরা এক প্রাণে, একই চিত্রে, একই টানে প্রতি বছর আগস্ট মাসকে শুরু থেকেই বরণ করে থাকি। মনের আনন্দে মাতিয়ে উঠি। 15ই আগস্ট আমাদের একটি গর্বের দিন। পরাধীন ভারত থেকে স্বাধীনতা লাভ করেছি। এই দিন বীর শহীদদের আমরা স্মরণ করে থাকি প্রত্যেক ভারতবাসী। এসো বন্ধুরা, আজ আমাদের গর্বের দিনে নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ আসাম ভকতপুর হেডকোয়ার্টারে পালিত হচ্ছে। সব গুণীজন মান্য ব্যক্তি এখানে উপস্থিত রয়েছেন। আমরা স্বাধীনতা সংগ্রামী না হলেও কিন্তু সেই হীরে মণিমুক্ত তুল্য কত বীর পুরুষ, বিবাদী, এক কথায় যাদেরকে বলা যায় আমাদের ব্রহ্মা, যাকে বলে ত্রিমূর্তি, ব্রহ্মা, বিষ্ণু, মহেশ্বর, যারা রয়েছেন সেই স্বাধীনতা সংগ্রামী বিনয়, বাদল, দীনেশ, ওদেরকেও এই দিন আমরা মনে প্রাণে শ্রদ্ধা সহকারে স্মরণ করে থাকি। কত বীর পুরুষ, এসব আলোচিত করে আজকের এই আসর, শ্রদ্ধা জানিয়ে এই আসরে, যেখানে হবে চর্চা দেশপ্রেমিকদের নিয়ে। বন্ধুরা, এবার পাশে থাকেন, জানতে পারবো। বারো অনন্ত সংসারর কথা খালকরিয়া নাঙাপিয়ে উচ্চাঙ্গ ভূমিকার খাদি পানার চেষ্টা করতৌ। মাঙয়া গেছেগা আমার ঔ পুরানা স্মৃতি। মিয়ৌ হমিতৌ পালির মাঝে বারি গয়া, এই দাপানালো বৈষ্ণব পদধূলির বুজা মারতে এপেই গড়াগড়ি দিতৌ বৈষ্ণব পদধূলির গজে। আপাবপার নিঙে লেঙ্কা মারুপর লগে রুয়ার আলি, রুয়ার বালাত আলি সিলকরতৌগা, ফিরতৌ অরেনারে কাঁচামাটির গতল, দোয়ার পালাত খেইতৌগা করে জিঞ্জু, জন্মর ভিক্ষা দিয়া, ভিক্ষার লগে মাততৌ পঞ্চ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর বর, গুলার দিনে কৌহাঙ্গ দরাত নিকুলতৌ, কলার বুকে কায়া, মৈজরে এলা দিতৌ ভাটিয়ালির সুরে, মন মাঝি তোর বৈঠা নে রে, আমি আর বাইতে পারলাম না। ডুমুরি জারর তলে লালইতে এলা দিতৌ লৌ দিয়া, বুড়া বাঘ, ইয়ক করা, কালাদুর ডরে, বুড়ি মার কাদা বয়া হুনতৌ আপাঙর য়ারি, মি হুনতৌ এপে সুশীল পঞ্চমী, বাসকর খলি, শিরাথার বাসক, রাসর দিন চেইতৌ রাস, ব্রজর ভাবে তন্ময়, আহির পানি বেলতৌ। চলো নিজ ঘরে সখী, নিজ নিজ আত্মা পাখি, এবার এলার মুন্সিপা খল্লিকে প্রেম পকয়া, কাত্ত রঙ্গিয়া, শূন্য হল বৃন্দাবন, গোপী আপন কর্ম দোষে, এলার প্রেমে প্রেম পকয়া, দুর্ভিক্ষর দিনে খেইতৌ ইয়াসিনর পর থাগালে রাতালো, খঙ্করা তিতা পিঠা। প্রীতিপক্ষর সিদ্ধালো ইমার লগে গিয়া, বাসেয়া থাইতৌ বান্দারা, বার্তন নাপেয়া খেইতৌ। তুমি যেইগা হাবিলি রিহারা দিয়া, মি থাইতৌ এপের মাটি, মি থাইতৌ এপের মাটি, মি নাইতৌ তোমার লগে, মি থাইতৌ এপের খুনোর মাটি, ইয়াপি বনর বুকে, আপাবপার নিংশা, নিংশা লয়া। বারো এ মহামাতন। খানি কথা আনতাই। পঞ্চ বিষ্ণুপ্রিয়া বুলে কথা নাই। হ্যাঁ। পঞ্চ ওতা পেটিস। আমার পঞ্চ বিমল সিংহর কবিতা, কবিতা নাম না। হ্যাঁ? কবিতাহান, আচ্ছা। কবিতাহান, আচ্ছা, কবিতা পাকরিস, কিন্তু পঞ্চ বিষ্ণুপ্রিয়া হওয়া। পঞ্চ তোর ভালো লাগলো? তোর কবিতাহান। না, না। কারা তোর মা? ওজারি মরশুম। আমি বিমলা। সব, সব না। জাপিবল। আয়, আয়, দিল্লিবাসী। সুশীল নাগই, সুশীলা পঞ্চমী। ঠিক, ঠিক, জবর আওয়াজ। এ, পরিচয়হান দেইবে নাই। খানি করো বাতি। না, না, না মাতো। ঔহান পরিচয়, আমি আগে পেট বেড়ায়, গরর মিকা গো শিবেনর বানান কি? এ, গিরকগর তো নি? দে পরিচয়। মোর খুলাপুতক দেবাশিস। ঔগর সহধর্মিণীগো। ভালো, ভালো। জাগরণের বুকে। ভালো, ভালো, ভালো। ওরে মাথা দিন। না, না। না, না, খুলরা। ইন্ডিয়ায় তা করলো, পাকিস্তান। ইভেন ক্রিকেট প্লেয়ার, ঔহানে ইন্ডিয়া জিংলা, ঔহানে ইন্ডিয়া করলাম। না, না, একদম বাদ। ঠিক আছে। ওরে মাথা দিন। আজাদী কা অমৃত মহোৎসব উপলক্ষে লাভ করা ভারতবর্ষর 75তম স্বাধীনতা দিবসে আমার সাহিত্য পরিষদর অফিসে সাহিত্য পরিষদর কার্যকরী সভাপতি ডাঙরিয়া সুধন্য সিংহ গিরকে পতাকা উত্তোলন করে দিল। ওই জামটা আগালা কোন দিকে? জামটা। ওরে মাথা দিন। না, না। না, না, খুলরা। ইন্ডিয়ায় তা করলো, পাকিস্তান তা করলো। ইভেন ক্রিকেট প্লেয়ার, ঔহানে ইন্ডিয়া জিংলা, ঔহানে ইন্ডিয়া করলাম। না, না, একদম বাদ। ঠিক আছে। ওরে মাথা দিন। আজাদী কা অমৃত মহোৎসব উপলক্ষে লাভ করা ভারতবর্ষর 75তম স্বাধীনতা দিবসে আমার সাহিত্য পরিষদর অফিসে সাহিত্য পরিষদর কার্যকরী সভাপতি ডাঙরিয়া সুধন্য সিংহ গিরকে পতাকা উত্তোলন করে দিল। ওই জামটা আগালা কোন দিকে? জামটা।